Kitabu cha Athawali a Hiri, muryango ni wa 6, mstari wa 1. Kisha manabii makimwamba Elisha, "Lola, ho hat'u fukalao ts'ini za ulongoziwe, k'ahahuthosha. Furiche fwende Jorodani, kila mumwenga wehu akatheme muhi mumwenga, na fujenge hat'u ha kukala kuko." Elisha akidzigidzya akiamba, "H'aya endani." Gonya mumwenga wao akiamba, "Navoya wende na uhumikio." Elisha akidzigidzya akiamba, "H'aya nindakwenda." Be achenda hamwenga nao hatha Jorodani, machendathema yo mihi. Ela mumwenga wao arihokala a kuthemani, tsokare rikitsoloka, rikigwa madzini. Akipiga k'ululu akiamba, "Nindahendadze, bwana wangu, kwani nidzahenda kurivoya?" Ye mut'u wa Mulungu akiuza akiamba, "Ridzagwahi?" Arihomwonyesa ho hat'u, Elisha watosa kigongo, akikitsuha haho, na ro tsoka rikidza dzulu. Gonya akiamba, "Rihale." Bai akigoloza mukono, akirihala. Wakathi mumwenga, muthawali wa Aramu arihokala anaheha na Aiziraeli, wahenda mashauri na maofisao akiamba, "Nindapiga k'ambi yangu hat'u fulani." Ela ye mut'u wa Mulungu akihuma ujumbe kwa muthawali wa Iziraeli akiamba, "Dzimanyirire, usikire na hat'u fulani, kwa kukala o Aramu manatharamukira upande uwo." Bai muthawali akihuma at'u ko kut'u arikokala adzambirwa ni ye mut'u wa Mulungu adzimanyirire nako. Elisha waenderera kumuadha ye muthawali kwa ut'u uwo, akimuthizha k'ana nyinji. Vivi zhamutsukiza muthawali wa Aramu hatha akiaiha ahumikie na akiamba, "Nambirani ni h'ani kahi yehu ariye upande wa muthawali wa Iziraeli?" Mumwenga wa o maofisa akiamba, "K'ahana hatha mumwenga, h'e bwana wangu muthawali. Ela Elisha, yuyahu nabii ariye ko Iziraeli, nikumwambira ye muthawali wa Iziraeli go maneno unenago, hatha kahi za chumbacho cha kulala." Ye muthawali wa Aramu akiamba, "Endani mukamulole mumanye a hiko, ili kwamba nihume at'u makamugwire." Akiambwa, "A Dothani." Bai akihuma farasi na magari ga farasi na jeshi bomu kuko, machenda na usiku, machendauzingira wo mudzi. Siku ya hiriye, ye muhumiki wa ye mut'u wa Mulungu walamuka na madzach'a maitsi. Arihombola ko ndze, akiona wo mudzi udzadengerekwa ni jeshi ra farasi na magari ga farasi. Akiamba, "Fundahendadze bwana wangu?" Elisha akimwamba, "Usogohe bule, kwani o mario hamwenga nasi ni anji kuriko o mario hamwenga nao." Gonya Elisha akivoya akiamba, "H'e Bwana, nakuvoya umugunule matso aone." Bai Bwana akimugunula matso, na lola, akiona yo mirima ithele farasi na magari ga farasi ga moho gadzamudengereka Elisha. O Aramu arihokala manamuthuwa, Elisha wamuvoya Bwana akiamba, "Nakuvoya wagwize kutsaona at'u." Bai Bwana akiagwiza kutsaona, here Elisha arizhokala adzavoya. Elisha akiambira, "Ngira i soyo bule, kidza u mudzi nao sowo, nithuwani nami ndamuhirika kwa ye mut'u mumalaye." Bai akialongoza hatha Samaria. Kudzangira mo Samaria thu, Elisha akiamba, "H'e Bwana, agunule matso aa at'u, ili maone." Bai Bwana akiagunula matso, nao manalola vivi, makiona ma kahikahi ya Samaria. Ye muthawali wa Iziraeli arihoaona, wamwamba Elisha, "Nialage?" Elisha akidzigidzya akiamba, "Usialage bule. K'udima kualaga at'u udzioahala mateka na mushuwo na uhao. Ap'e chakurya na madzi, ili marye na manwe. Gonya uariche mende kwa bwana wao." Bai akiausira sherehe bomu. Marihogonya kurya na kunwa, akiaricha makiuya kwa bwana wao. Bai Aramu k'amaivamire Iziraeli kaheri. Bada ya gago, Beni-Hadadi muthawali wa Aramu wakundzumanya majeshige gosi, akimbuka, achendauzingira mudzi wa Samaria. Nako kwakala na ndzala bomu zhomu ko Samaria. Kwa zho marizhouzingira hatha kitswa cha ndzowe kikikala kinaguzwa shekeli 80 za fedha, na kibaba cha mavi ga magiya kikikala kinaguzwa shekeli 5 za fedha. Vikara muthawali wa Iziraeli arihokala a kukirani ko dzulu za ukuta, mwanamuche mumwenga wamulutira mumiro akiamba, "Nokola h'ewe bwana wangu muthawali." Ye muthawali akidzigidzya akiamba, "Nikuokoledze kala ye Bwana k'akuokola? Sina chakurya cha kukup'a kula hat'u ha kusolera, hedu hatha divai kula hat'u ha kukamulira." Gonya akimuza ye mwanamuche akimwamba, "Unani kwani?" Ye mwanamuche akidzigidzya akiamba, "Yu mwanamuche wanamba, 'Rehe ye mwanao fumurye rero, machero fundareha wangu.' Kwa vizho fukimugit'a ye mwanangu, fukimurya. Kunadzachakwe nikimwamba, 'H'aya mboze ye mwanao fumurye,' ela iye akikala adzamufitsa." Muthawali arihosikira go maneno ga ye mwanamuche, watharura nguwoze, na arihokala a kukirani ho dzulu za ukuta, lola at'u makimona kukala were adzavala nguwo za magunia ko ndani ya zo nguwo arizozitharura. Akiamba, "Mulungu naanone, kala vivi rero sindamutosa kitswa Elisha, mwana wa Shafati." Vikara Elisha were akelesi nyumbani mwakwe na o athumia were ma hamwenga naye. Ye muthawali akihuma mut'u kimbere, ela kabila ye mut'u kufika, Elisha akiambira o athumia, "Lolani zho arizho ye mwalagi. Adzahuma mut'u anitose kitswa. H'aya ye mut'u akifika haha, fungani wo muryango, na musimup'e ruhusa ya kwangira bule. Yo misindo ya bwanawe i nyuma inamuthuwa." Arihokala achere kunena nao, ye muhumwa akiiha zhoga, akiamba, "Mashaka gaga gala kwa Bwana, kwanoni nienderere kumuthariza Bwana?"